Memang bagus sekali boti adati lo Hulontalo boti, terutama boti disebut dengan hari ketupat, wale ma di hari raya, hari ketupat, pentak diyalu hari raya totolu, bo duluwo, idain, Idul Fitri, Idul Adha. Nah, sekarang segi positifnya, saya lihat begini, Pak Ishak. Pertama, mengandung silaturahim. Ta diya pernah modunggaya, modunggaya kan? Nah, berarti mengandung silaturahim. Cuma, ya sekali lagi saya setuju karena tidak ada yang pasir itu untuk baik. Saya setuju dan ini bagus sekali mengandung silaturahim. Cuma yang saya sesalkan, Pak Ishak, o'oyintaliyo diya betul yang di baik. Woluwo ta ma hitimbuwa ma anto boti to hari keduwaliyo ma, karena ma yilapata hari raya, wale ma yilapata hari raya, ma mowali mongilu, hihulo'a ta hipongilu ma boti. Nah, itu yang disesal satu. Kedua, wonu hari raya, wonu to'u dulahu atupato botiya, Pak Ishak, bahkan pernah ada yang satu ekor sapi, Pak, bo ta ngota ta longoloto. Woluwo satu ekor sapi bo dulota ta longoloto. Woluwo towulota sampe wopatota ta longoloto satu ekor sapi. Bayangkan, Pak, ya, wawu ma malo Hari Raya Idul Adha, Pak Ishak, diya mesti olo-oloto timongoliyo. Itu yang saya sesalkan. Dan itu banyak di kampung-kampung kita ini. Wonu hari ketupat boti ju, ale bo amiyatiya berita, oli tambala pe'ioloto, olamiyatiya bo towulota, ati japo amiyatiya mo ngomong ada. Ma malo hari raya lo haji, wajibu, diya mongoloto. Itu yang saya sesalkan. Ketiga, saya melihat, saya kemarin tidak ke mana-mana. Saya itu hanya ada di kampung di Molowahu, kemudian saya di Bongomeme. Hanya itu saja, hanya dua yang saya kunjungi, saya pe saudara. Yang berikut, ledungga lohori ma le'utuhu, wawu ma hipotala atupato, wawu ma hidila wabunggo, lohori bangu-bangu ma diyalu ma'o ta tilapita ode lohori. Ledungga asari ma yilongolo, ma yilotuhu, woluwo ta ma lontungo molosingo, didu lo ti tabi-tabiya, diya hipotabiyawa ju lo asari. Magaribu odito, ledungga isa ma hituluhe, hihunggola, himintoa wawu hihimatoa ngota-ngota timongoliyo. Diyalu ma'o ta, itu yang saya sesalkan. Jadi saya sesalkan, kenapa boti bo mongamaha potiyo, a lo ibadah diyaluwo. Makanya saya katakan di mana-mana, nte popodelowa mayi betul delo iyo Pak Doktor Ishak Bakari, adati wawu syariati nte popona'owa sama. Artinya, wonu adati polu-polutu'o, syariati to otutuwa. Adati polu-polutu'o, syariati to otutuwa mola. Musi odito. Diya lanto tolanta bo adati ma sambe lolanggato. Wawu pata'o hipitota, hiwala, diya tabiya ngota-ngota. Apalagi boti ma hipake mo'ogaga, diya tiba. Ini saya sesalkan. Kemudian yang berikut terakhir, boti u mona'o de, pohulato u wohiyaliyo mayi. Bilehe latiya woluwo ta ma hengga ma hidelo, ma hipohama lo hilawo boti atupato ma hi'ulato to tasi-tasi, odito olo kuwasa, u ponono ma hi'ulato tasi. Wawu ja tala'o tawu lo bele. Dengan alasanliyo utiti ma pilohintu. Iyo, pilohintuliyo utiti, diyalo pilomipe'e delowaliyo kan, bo pe'aloliyo kan. Sama ma, sekarang, Pak Ishak, ma dari balaka ma hambunggo, atupato ma bolu-bolu timasa te mampulo nggo ma hidelowaliyo, u ta to bele, u tayali ti nana. Wonu 10 lota ta odiye, a lobanggurutu. Olango saya sudah lihat dengan mata kepala sendiri, Pak Ishak. Woluwo ati keluarga latiya malo he'uto. Eyi, longola malo he'uto? Uh, Pak Guru, Pak Guru ngoliwat tiya, Pak Haji, boheli jam 10 malo pulito. Iyo, ale ma hiwa-hiwa, woluwo ta ma hidelowa mayi bututu. La haula wala quwwata. Ini yang kita sesalkan. Ma lolahi to atupato, Pak Ishak.